Ya, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Halo Sobat Kawanua, torang baku dapa lagi di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Ya, setelah sukses di tahun kemarin kang, Andrew, dengan Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap kedua, di tahun 2024 ini bale lagi. Ya, tepatnya sekarang ini torang ada di mana? Di kelurahan yang paling setengah mati mau dapat di Manado. Hah? Yang suka bawa ilang? Ah, itu. Kelurahan Bailang, Kecamatan Mapanget. Oh ya, oke dia. Dan torang mau cari orang yang beruntung hari ini, torang mau cari masyarakat Manado yang kedapatan belanja Hatari. Betul sekali, dan langsung akan mendapatkan hadiah uang tunai 100.000 rupiah. Mari yang ada di rumah le, boleh ternyata mo iko ini. Boleh. Heeh, karena masih boleh. Banyak sekali hadiah. Betul, ada banyak sekali hadiah di tahun ini ya. Makanya depe tagline, makin banyak kesempatannya, makin banyak hadiah. Ya, apa samua depe hadiah-hadiah nanti torang jelaskan abis ini. Torang dulu mo hunting dulu, mo cari tu orang. Iko pa torang karena torang mau cari siapa yang beruntung, mau langsung dapat hadiah langsung dari torang. Iya, langsung. Oke, gas, gas. Iya, akhirnya. Akhirnya. Setelah menempuh perjalanan 30 hari, 30 malam. Menempuh perjalanan 3 kilometer dari seberang jalan. Torang so mo cari pemenang yang beruntung di dalam, Andrew. Oh. Apakah ada yang beruntung hari ini? Iya, dan akan mendapatkan 100.000 rupiah. Langsung. Iya, torang lia ke dalam, tapi torang mo kasi ingat sekali lagi ya, Gebyar Hatari Miliaran Rupiah ini ada banyak sekali hadiah, cukup dengan beli Hatari. Iya, cukup dengan beli Hatari, kirim dua bungkus Hatari See Hong Puff, juga Cream Crackers, all varian. Kemasan 245 gram. Iya, betul. Dua bungkus, kirim langsung ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Nah, untuk informasi lebih lanjut nanti cek yang di bawah ini. Oke, langsung torang samua masuk ke dalam. Oke, langsung saja. Iya, oke. Gelap ini. Gelap. Kok belum se mati lampu? Eh, belum se menyala lampu ini. Kacamata, kacamata. Iya, dengan Bapak siapa ini? Alan. Bapak atau Mas? Nyong. Jangan salah. Nyong Alan. Begini. Waduh. Belanja Hatari memang suka atau bagaimana, favorit anak atau? Memang suka sih, cuman tiap malam pake for nongki deng tamang-tamang. Wis. Oh, snack wajib. Memang, apalagi ada yang buka Hatari sekali. Ya. Torang mo kase satu pertanyaan. Berapa jumlah pemenang hadiah umroh di Gebyar Hatari Miliar tahap ketiga? 20 orang. Wih. Tahu ternyata. Oke, mantap. Tahu ada depe kokis, tahu ada depe hadiah, depe jumlah. Mantap. Iya, selamat ya Alan, nanti mau dapat hadiah dari Hatari. Ini dia hadiahnya, uang tunai 100.000 rupiah. Doi asli ya, bukan doi mainan. Senyum dulu, senyum, senyum ke kamera, done deal, done deal. Oh iya, ini. Oh, kasiang. Ini boleh pegang hadiahnya sambil lihat kamera sana. Terima kasih, Hatari. Iya, Andrew. Sekarang torang mau tanya-tanya pa yang punya toko. Kira-kira bagaimana penjualan Hatari belakangan ini, apalagi pas ada Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3? Nah, bagaimana, Kak? Oh iya, bagus sekali. Soalnya ada depe itu toh, depe undian. Undian berhadiah. Jadi orang senang mau beli. Oke, luar biasa ya. Semoga depe pemenang, siapa tahu dari toko sini, kang. Iya, BTW dengan Ko siapa ini dang? Sakir, Sakir, Pak Sakir. Oh, dengan Bapak Sakir. Oke, Pak, terima kasih banyak so baganggu hari ini katu di toko. Sukses selalu. Torang so mo pamit kalau begitu. Makasih. Iya, akhirnya Andrew ya. So selesai torang pe misi di hari ini. Tadi torang so dapa satu pemenang. Iya, torang so bagi-bagi hadiah. Jadi sekali lagi for masyarakat Manado, datang langsung ke toko-toko untuk borong semua produk dari Hatari. Varian apa saja, kong jangan lupa kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Dengan demikian, torang so mau pamit ya, kita Regina. Andrew. Baku dapa ulang di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah episode selanjutnya. Dadah. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk.